Doyibon, A B C D E. Doyibon, A B C D E. No, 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 A B C D E. Umibon, A B C D E. No kafin, A B C D E. Ogibon, A B C D E. Shichoba, A B C D E. Wokelo, Beshat keejaashire natina'ona no showe doye xuruttino irtetoommoch dihit natina'one getoo hakkehe. Gooroche gooroch no showe daqqoona kobereebe waat doyechina'ochi daachoone. Tunabaani ebi irtooche keyoch showe tookko ubbe qoodesh kuxina'on shuurikka gamin shuunena'o gawaate beetete. Ando shuunene bi beeto. Itaano ebi quyet daachon deewoch batti woddo shuunon qaawihe. No gudosh Kafa nootommona beet shuuraro bartotonone. Ebich ittommona ikke qannayon yecheton. Ebicheno ikko Kaf gudosh gawaate beet doye shuunena'oche Bongi katamoch ebiyeno doye xuruttine irton biishoch giibet shuurare daggoche Shatti 1nee daqqe doye kexoch hamona qoodesh kuxina'ona giit iyaatiyon ittoshich giddeemonone. Ebina yeshoto doye kexona halla doye sektere waammoch shuunem kaattena otoommoch qoodesh kuxina'o amo iyete immona shaahe mooshena otoommoch no geddeti agoona boono immit shalligoon yechit qannono ittosh shakkiyoch shunneton, tookki agabot. Doyibon, A B C D E. Doyibon, A B C D E. No, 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 A B C D E. Umibon, A B C D E. No kafin, A B C D E. Ogibon, A B C D E. Shatti 1nne daqqe doyee kexo Ariyaa Iddoo Shabe Maarenatti Ciirooch goofeet doyee kexina'oche ikkonem. Doyee kexo andi gooroch 1300 danbatunem doyechina'on yechito tunemmona doya dojje shuunoon wotta shinne dojjechina'ona ichee beetem. Ebino andi gooree doyee xurittino tachooch ubbe qoodeesh kuxina'o ikkotte danoona ebiyooche booye beetetem. Xophooch qaaweti mooyina'o woddeena'one. Wodde doyee kexooch, hin doyee kexo qaawemmi wodde shappe mooyina'o beetete. Are shappe mooyina'och Toophiyo gediree shiitinoon tookkiree gaawe maaco daacho danemmone getiran bi quyee beeto. Ebiyo ikkino doyechino shuuriyon ciinnimona wondi giddeti ripoortoochen wodde moo bekkete, doyoona dojjoona daggo beeti gaawe daacho giddete ripoortoona. And ripoorte darajooch anno ciinnemmona doyo agbaabona hammi beeto tunon. Dojjechino geto yulle beetino shappon deggi ceechi dojji beetino tunon. Ebiyaaf wodde shappeno beetete, korce shappo beete, eboshin bulla boono iiqqe wotto. Boono ikke wotto, giidoona qiiccoyine aafi beshetina ton boono beshiito. Doyee shuuno ariche beeto immoni ikke ashoona baach gawaate beeti shuuno toonone. Ikka kaallo gaawe tone gaata illa aroona ubbe aabo gaawe mone gattiyaache, ikka kaallo bi dobe gaato illa aroona duubete gaata gabiyaache. Bulliyoona bi qoodi qoodoon goori gooroona shuune i gawaato bi qaawi beeti qoodooch. Aanno boomi ihaatiyo geddetonoone. Aanno ba no geddeti ihaatiyooche wodde daacho daneton. Doyechina'o shuuriye toommooch. Shiitina'o doyee kexooch boono immi beeti dege toommooch. Ubba halla beqqemmi kuxina'o doyee kexo beeti daqqo amooche beeti moon digano boono yeche mooch tunete. Aroocheti iwotta boono qelloona shiitina'o daggooche. Ta hin kexon ebo, hin doyee kexon ebina degge qiicoona deggiti asheena'o beetete. Waa qayoona ebi mooyina'on eechite shuunemmo gaata booyoona deggiti asheena'o beetete. Boono qelloona boono kiisooche gijjo kichiree ina dihooch bediti kuxon shephiiti shiitina'o beetete. Ebi nooch ooge daachone. Ando tune gaata hin goorooch wotta ebi ihaatiyoon no geddeto. And beeti irteena'o beetete. Are irtoon yechecha no de daacheena'on besho uumi eboon shammeemmooch. Wotta eche irteena'on no biichemmo gaata and no danetoye beshe daacho no akkabe. Inniich beeti irtoon biishooch no womeena silxine bordoona tookka ichi ana. Inniich yaabi beeti irse memirena'o beetete. In tamaare kexo koochone noochone beeton wullitinoona. Hanaach maccoon ceegga ana. Tamaari beeti busho koochone no bushone ikkinocha, killile katemooch no beeti no tamaare kexon aabichi uumi boona aniye hanaach ihaatiyo no gedda beeto. Ebinjooche lawa beeti goorooch no quyemmo oogeto moni doyechina'o doyee kexooch bone doyon xurittinoona bone dabbemmi kaattoone quyee beeto getone. Gaawe xurittino beeti doyon doyechina'o shakkiyooch indere kaatto aabine shiitina'on ihaatiyon and wodde mooyina'on boonin tokka ihaatiya beetinoona getone. Xurittine doyo deewoochi. Batte batte ingidih yaw hinaro kilaster doyee kexone. Batte batte shuuno no kotaam becha no batte batte no timo halla beeto amone yamone no qanna beeto getone. Ikke 2007och 2006och shuune shuuno no qoppa ana shappe ga'eena'o ameena'one, weena nire ga'eena'o ameena'one, kuppe ga'eena'o ameena'one beeton bari anoche nire gaa'oche ti anoche 2007och hin doyee kexon amo beddahana dicciyo no qaawihe doyechooch daachon aabichi qina kaama uume no qaawi beetooche timo gedda aniye yama a shuunooch no giyaa beeto. Ebiyo koberooche jemmara qaniye shuro shuuno no shuraareto. Ebiyo amiti kaattoochena andich yaw gabe daqqo beddahana bi beemon no xisha beeto beet class beet doyee kexoochena getona. Mihona kojonon minona kanonon shawujon Innimar fidelun qaalatu tirgumu Ihaatiyooye guub no yibbaateetina'o immiti qoytoona doyee kexooch beetete getteetona shuuniyaa bedemmoshena'ono tiijjiteetem. Deshappe moyino no yaabet, no wodde moyinooche ikko yaapho doye kechi yaaphe no gette beet no gijjo shappo beete, gijje shappo, giide shappona gijje shappona waa beeto xure doyo deewoch gaawe maqamaco, koto gabbero qaawi, gabbere shappo beete, kuxi shappo beete. Kuxo andi tiishe ciitino wonne kuxona, wonne kuxoche boono doyi beeto, quxe toommoche geton, quxe taammoche boono doyi beeto. Ebina xuro doye xuro woyemmone geto ikke irtone geton. Ebin beeqqimmi kuxino, beeqqimmi kuxino, taate kuxino ebin dego qaawi. Ebi af block granto, school granto geta waa beeti bajetino andallete, andallete geton. Ebi ooge irto dewit are gooroch amsha hedde go bi are bajeto deggi beeto gari hon. Desh bedda kindi na geto, anda allo ne geto. Ebin degoch wotta andi hin beeti koore kexino dubbiyono tuneba, gudono tuneba, worafono tuneba doyoch geche beet moyinooch shappo beete. Wodde dego gedo qaawiye. Daakkoona shappi beet mooyina'on shiitina'o tawaane amoo quyehe. Gaannechina'o tawaane amoo quyehe. Andinich koore kexocheno koore kexon keri waa tashena'o beetete. Boone she wotta taato waane amoo quyehe beet moon daamme emmoch. And shiitina'o tiijji beet mooyina'o beetete dojjechono tachi emmi mooyo. Doye kexo bi tachi emmi moon boono immi beetne mooyina'o beetete. Ebi mooyina'on yecha'a ihaatiya no shuunemmona, waa beet shiijjeroon beshe gaaweto tuneemmo. No beet daqqoye beshe gaawe daqqoos bishaggeemmoch. No showe aagetoona bi Tophiyeemmo gaawe shiijjero beegaata, Tophiyo hakkimmi ashi engoo beegaata, doyecho beegaata na baache beeto. Ebich no buusho no aroot shaggi bede daqqoona bechaano geda hamo boono qayi gaata, no Tophiyo emaach no tuniyaacheemmoch. Doye kexoch qaawo imi mooyina'on bulliyoona bi kaatti kaattoona, biheenon gooroon quye bikechemmoch. And iche beet degeena'o beetete, shaahiyo shiitina'o waane doye kexoch iche beet buusho beete doye shuunon degoch. Ebare buushon eechi waa ihaate beeti irton digane boono hammemon hammichi yagiyaachete. Goorona immiyete. No immet moo hammi amo shaggitena idabbiyete. No wotta no macit mooyona yiich no macit gijjoona hanacha amo shuunetona immon wotta nati ciirooch riippoorto no giddiyeem qoodoch nooch ichat degoon yecha'aana kaata shuunooch no giyeemmoch ooge mallon nooch biqachi beet qoodooch. Ebi af gillesebo daamma iti gibbo daaddon taaggaliyaqqa aroobe xa'ite haylo tabeet qoodoon taaggaliya timirte qedoch no gijjet wuxxeetaammo no tuniti wuxxeeto beete. Haylono galletimmo. Amoonane gillesebo kemiye deqqeeshon, gillesebo daammeshon mangistoch giijjaqa noofishoch tuniya noyti iqido, programmi undo arechi wuxxeete shillimaato taksho beetaach. Irise memiro immiti mazgebo. Ebina tiijaqqa noche timirte qedoch hana aabchine bi echito, aabchine bi beeto no timirte qedo ibeeto echeto mo tabeemon timirte qedo midon tanake. Are hilochoche wuxeetaamota chota tunite. Beet irtena'on biishoch ikkinno wuyitoona no mitkaate no beeteete. Qaale gubaa'eocha aana inno tamaare kexoch beet irto amoone, blackboarde irto beete, deske irto beete, tsifete masaari irto beete. Eb irtena'on aabchi biishona'a noyech taajjona, hanaach maccon giddiyano geta tamaare kexo noochone. No tamaare kexon icheton wulitinon daamiye shuune hone. Giddet riporto gaabetone. No beet xibbiqootone ba reequ yechina'och qoche beet gijjon no agbaabona qocce hone. Nooch beet dego no imme hone. No kiisoochen no aqimo immiton no wojje hon. Woreqetootone ba, iskebitootone ba, dabtarootone ba no tamaare kexoch keme imme hone beet qaalon bono gito. Wodde shappe mooyina'o beeteete. Eb shappe mooyina'on doye kechi inde qeejjechinootune ba beet dojjechina'on tookka ihaatiya'a noche. Shappe kaatto aabi beete, qaawe beet inde mooyina'o doya dojjochi gaaccemme hinneena'o ameena'one, qaawe beet qiiceena'ochi ame shafirona dane hone immon tookka ihaatiya'a noche. No daneem kaatton bosha'a arooch echona no hakkimmono toocona biicheno beeto. School facility gettete ebeshiyo doyechi kote gabbero shappo beete, koorice shappo beete, kime shappo beete, koore qiicena'o, barbare kaattoona doyechoch doyoon giddiyoch gaacci beeti koore qiicena'o ogetommo taate bajeto shappe aalloona naboona shiitina'o waane barbare degon danemmono neebit kaattoonane aroone tiibeete. Kafin Ogibon Kafecho Carecho Nao Shekkecho Innimar Kizochun Geet ihaatiyona doye kexon degona yeshe beet shalligeena'ono biriteete. Ciirocheno mashaamo shakkeet indinde shalligeena'ocho boono qoyiton qooditeete. Waaneno wodde moo qaawi. Wodde moo qaawi eqi beeton lammone. Noochi inde mooyo, inde mooyo korchone. Korcho ikkinno. Guttinno shuuriyo. Doichinochi shuuriyo tacho. Xurittinochilla korcho qaawi. Hin xurittine korcho wa andi beeto gaawe daacho woyemmona. Ebi afilla daachochana no doye kexo daachona bi phuuqe beet mooyo allon. Killile daqqona guttinne daqqona bi kechito. Federaale daqqona Kaf ooge daacho deewit busheno beetete. Andona university Xoommocho wodde daacho deewi ka ooge daqqochi beddis busheno beetete. Ini chandi no amigaata bulla masrake kexoch, universitychi shuune beetino bulla no doyechino. Ebno imiraan no beeto. Gin nooch beet mooyo allone. Boonoshi noo daachoona beet mooyona imiraan no beeto. Hakkeeti iiqqoona shiichi ishemmona. Daakkee korcina'on ciinoona. Aroo eba shii wotta and wodde doyee shaaheena'o barbar bi qelqelloona selexxaneetina'o ikkooch waayitooceetina'o beeteete. Shaahiyooch general ogeta waato physics, chemistryn, biologyn gejitone. Ebi aaf no doyaa bee goora biology doyito biology nane, physics doyito physics nane, chemistry doyito chemistry nane. Ebi keejje doyeena'o ikke korcooch waammona. Yechito biology dojjecho tune gaata physics dojjechona chemistry dojjechona ibaariyo bi qaawiihe getone. Eboommo noon maggetina'o biriyaan mooyina'o beemmona no daggooch beet barbare doyee shaahoona doyitina'o beet qoodooch tookka ihaatiyona echiyona doyee kexo barbare injee programo bi qannimmona nooch beet iriteena'on giddiyona doyee kexo wotta no giddiyaa beet mooyina'on ceenni bi hakkit iiqqoommona bi giddii beet mooyina'on gaachona no buushooch no halla beddem mooyina'on qiiccaane no beeto. No qiicca beet qiiccooche no wotta and beet raqqoona gondiyaache, gondiyaache, woddeena'o woddo koppete. Woraafooche ikkinno kechitote, ina baroo koppete. No guttinno kechitote, no ikkinno eba shoonona keyo hakkiyone. Iiqqo nooch beete, gin ceenni bede mooyina'o nooch ceennimmo gaata ii beet gaboon no ichaa beeto, gondiyaache and beet raqqoona, qaawiimmi degeena'o beeto tuqqu yeto tuna echena, dojjecho biinna biinna dege eche ina, shuuno bi qaawiihe. Ando shuune ni beeto. Kojoonon, minnoona, kannoonon, shaawujoon, inni maar, fideluun, qaalaatuun, tirguumuun. Shiiti niho waane quyee beeto dego qaawiihe. Niho inde dojji beeti urooch bi qaawiimmi mooyon tookki daggafi ina degeyona bushoon firaammo tuni inoche wuxxeetaammo bi tuniyooch qaawiimmi iqidoon tookki inoche zagajjayo qaawiibe. Betesebewoch, wolaajooch qaawiimmi mooyo, ibere mooyochena kosho maanjo qoddetajjo bicha tuniyaan beetena uqeto bi danemmommoch hana camsha timirto tamara waati inoche tamare bushijon shirtinne firedo bedabbi tamarto amo moone ikkikki astamaro ay bi tamarkito inoche ciinniqqi beeggiqqi arrame bido gaata bi arrameto ciinni and qaxxali be bi nageto ekso bire bito bega amona bin ekse de bene nere bete bekse astakakkali be gaawuche xannay be gaawuche shemme be inoche dojjo ciino nooch giddeeto beete. Doyee xuruttinoon gaawete daqqoobbechooch ikke shiito aane qaawi, beeti wodde mooyino beeteete. Doyecho woye bi bushiisho, bi busho, doyee kexooch hammi i wotte bi getoon baastun yaanon bi ciinnemmo, hammi ibi wotte toy gub, amo heechi buwaato ga, amo doyi buwaato gaata ikke shiito eche i xiisho bi qaawiihe. Arooche wotta doyee kexooche dojjechina'o immit magi shuunoon boono shuunee beeto tunoon dabbo bi qaawiihe. Magaano wotta boono beeti aahe gooreena'on boono wore magi shiitina'on dego ye maach boono doyoon gaawuchi shemmeereesh, gaawe iiqqo boono danemmooch dego boonoshin bi qaawiihe. Baroo wotta doyee kexo wodda aboon wodde iiqqee dambee mooyon yee qiiccoona boono dojji beetonna doyechina'o wocheemmona xeego beshemmona gidde iritoon tookki goge biisho qaawiihe. Doyee kexo shappi beet mooyo amo gaata tookki dege inoche shappoon ceechi inoche doyee kexoon uumiyo ikke shiito aane qaawi. Shiitina'o woddoon doyechi daggooch beeti doyoon aachi doyoon dabbi beeteete hanaacha. Booneshi waa beetooch gaawe daachoon booneshi kobereemmoch hanaachi tiimetommoch no beeto. Ne doyoon kotta and ikkine herecho imoch ikke shabatto ba no bi echeto. Ebin no immahaana doyechina'o amo ceennite, amo shappite i beeton and no gaacha yibbaato qayi gaata waa beeti daachira gono gemmona irtira gogimo hakkiyone. Ebi shappit mooyina'on and gooroona macceena'o waane woy shiitina'o waane ceenne mooyon and echaane no beeto. Guttinoocha wotta shuriyeetommoch doyechi shuriyo ebi aaf beetooche and gaawe gaawen buwa beeto. And gaawe daqqooch shaggeto none getone. Wotta ebi gaawe daqqooch shaggit shuriyoon doyechon ando tune gaata yeshire waa beetooch gaach kuphire no hammemmo. Iritoon biishooch nu hammi bede kaato ikkino shiitina'ona tookkiqqi gogoona ihaatiyone. Shiitina'on shiichi gogoona ihaatiyo shiichiqqinoche doyee kexoob beeti harche bordoona woomehina tookkiqqina goge ihaatiyo gedoona aabchire hin iritoon biishoon hakkiyo honena. I beeton bariiton arooche guttinoochina dojjechina'on wotta bariyona ihaatiya qaana halla no iiqqoona biichi beddim irito amoone hin doyee kexoob beeto. Nu waane kotire baddamo no qaabe i beeton mashaamiyona hin doyee kexoobbe shicha shabatteen dojjechina'oye damba beeteete ejjechino tookkina. Eboshin bariyona hin doyee kexooch nu deggi bede moon deggire hin doyee kexoon uumi boone i beetono kobraqa shuunooch geetoon. Arooche tiimona wotta doyee kechi woomehina harche bordoon tookka qanoche gogoona ihaatiyona macco giddeere hin doyee kexoon bi deggemo tuniyona, i beechandi hini madoon qanna qanadi ihaatitommooch beeton. Arooche gogoona wotta dego hakkimmi baree kaattoona qelli gaannechino tune beeta taato tuniyaanna ogetone, taato antune ba nu hambede kaattono hammaan no beeto ogetone bebeddahana. Shuchet Kaf Televizhiinee dabbechina'ot, hanaachish no yechet qanno ittoosh dabbitoon shaaye baree qanno nano daniyaha itto beet beetooch tikko. Doyibon abejede, doyibon abejede, no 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 abejede, umibon abejede, no kafin abejede, ogibon abejede, shichoba